Ê, ăn nê. Thank you. Ndơ. Christmas. She can buy one of this if you want. One of this. Ôi. Really? Nam, thank you. Oh, thank you. Nè, nè. Ê, nè, glass. Răn de bu gê tông nè, nè. I got some too. Bác bên năng họ ôi để đồ. Ê, thơm ôi em là. Kuŏng pơm bơ̆ pa. But until they grow up, when they have teeth, bác không có thể nào ăn được. Yeah, ăn kinh nè, nè. Kinh chứ, ăn, ok. Oh, look, shoes. You got her shoes. Chị, bên này đang. Tao ăn ít, tao. Nè. Cha ăn prăk ê, nè. Nè, cha ăn, nè, nè, cha, nè. Cha ăn. Bơ geh ndơ ăn sau, nè. Ăn chu khăn là. Bơ geh ndơ Say thank you, Jay. Nè. Nè, nhìn đây thôi. Ok, ta chơi anh đang. Ơ, ba con bơ này. Nhịp hẹn. Bơ nhịp chứ ngọt. Sơ, bao ăn thơm ai chào ai. Sorry, no, sorry, no, but they don't have time. Yeah, you okay? Yeah, yeah, bơ bơ, yeah, bơ bơ. Yeah, bơ bơ. Tâm pư pa chu ha? Huh? What is it? Oh, a Christmas tree. Look, look, look. Oh, yeah. Oh, the last. Anh pư pa na sa pa. Oh, oh. Ê, ơ, ma, ơ, ma, ma. Dơi chô kon sau na, dơi chô. Oh, she's fart. She's fart, stinky. Dơi, nhìn nó có gì hả? Ơ, ma, ơ, ma, ơ, ma, ơ, ma, ơ, ma. Chả ta có ta xem này. Ừ, chết nhìn đến bây giờ, rồi. Mẹ, ơ, ma. Chứ này. She likes to hold it by herself. Pơti ito, yô kon sau ntơ. Ai tâm nơh bu nhêm păng lĕ. Mang atu chau lơi, chu ah lah bu tuông khâu. Okay. Kơ anh sau ơi, nhịp nè ơi. Anh su chu hả? U chai chu te à, te à, nè. Ui, ui, nhà coi mưa sa, ê, ê, sao ê, nè, nè. Nè, nè, nè. Nhịp cho ông Pê nhịp nhịp ngọt lắm. Nè. Lah itu, dah ketam pun. Prit, prit, lar, brol. Yeah, she really don't much cry that much either. Yeah. Yeah. Cuma orang. Yeah, tak, tak. But you keep crying. Look, she's making her cry too. Ăn con ăn ăn cái nồi bôi. Ai chen chu từ lai sao mà. Ơ, nè. Hông, hông. Để tôi bóp nhịp nữa, nè. Ừ. Chú ăn đôi, nè, nè, nè. Ê, được, được, tham chứ. Tao hỏi hậu chị. Ok. Không quay quay nha, không quay nha. Wow. Ê, không quay.